Film andalanku itu, Pak, itu film andalannya orang Bugis. Yang baru-baru saya takziah di sana itu Ambo Nai. Sibawa Kandining Rero. Ero pelleng terakhir Ambo Nai, Pak, bisa saya ambil pelajaran bahwa pentingnya kita saling memaafkan. Nasaba iyaro engka seddi pemainna koro matedde kalewi tokkareng. Bu, matedde koro dipellengnge. Pokokna elo maneng nasuro tarungku seddi kampong. De naelo daddampengeng. Akhirna magi, seddi kampong silonna selama ini lari maneng disalai. Monro calelena. Ko monro cale-aleni pa eloni temaga. Naidi iye parelluki dipadatta rupa tau, betul tidak? Makanya, Pak, Ibu, ketika ada orang yang jahat sama kita, coba bukakan pintu maaf. Addampengengi, nasaba de totu nahina orang yang memaafkan kesalahan orang lain, tapi Bismillahirrahmanirrahim. Kepada seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang tuaku sekalian, wabil khusus pada orang tua kita, Ketua Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Bulukumba, Bapak Haji Andi Muktamar Matotorang, seluruh hadirin wal hadirat, dan lebih khusus lagi kepada sahibul musibah. Insya Allah semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal, amin ya Rabbal, amin ya Rabbal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Engkaki sukkuru mappuji lao di sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba Allah Subhanahu wa Ta'ala Khaliq, Allah yang sudah menciptakan kita di dunia ini. Pura pancajiengngi sininna makhluk engkae di toko'na ye linoe, maloppoe, baicu'e, naitae mata, de naitai mata, semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga de'gaga seddipun makhluk di linoe ye yang bukan ciptaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hebatna Puang Allah Ta'ala ketika sudah menciptakan satu makhluk, Allah itu Razik. Allah senantiasa memberikan rezeki kepadanya. Jadi idi iye Pak Ibu, engka mopi tauwe tuwo sampai hari ini bertahan di buminya Allah, itu karena Allah masih memberikan rezeki kepada kita. Yakko cappuni jata dalle'e di lino, maka kita akan meninggal dunia. Manusia itu rezekinya diatur oleh Allah. Tania makkada idi'mi rupa tauwe, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya yang ada di bumi ini, semua diatur rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain diatoro dalle'na, senantiasa juga diawasi oleh Allah. Engka tokki naita Puang Allah Ta'ala, dilihat oleh Allah, apapun terjadi di dunia, semua atas izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di lino ye Pak Ibu, de'gaga meto tempat sembunyi untuk berbuat dosa. Ajaki makkada iya eloka mappugau dosa maccobbu-cobbuna. Yakko tauwe ki accobbuwakki ulle mua. Tapi yakko Puang Allah Ta'ala elokki accobbuwa, tegaki elok maccobbu. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala la ta'khuzuhu sinatu wa la naum. Allah itu de nengka cakarudu, de nengka matinro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua makhluk yang ada di dunia, semua dilihat oleh Allah Ta'ala. Aja naidi rupa tauwe, apa idi iye rupa tauwe maloppo-loppo mekki. Bahkan dikatakan seekor semut hitam yang berada di atas batu hitam dalam suasana yang gelap gulita, itu pun dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana idi rupa tauwe de'gaga metto onrong maccobbu untuk berbuat maksiat. Yakko mappugau salaki, musti naissengi Puang Allah Ta'ala, mau sembunyi di mana kita. Yakko padatta rupa tau eloki accobbu-cobbuang, wedding mua jadi. Apa itu tauwe engka batasna. De'na awasiki 24 jam. Elo ite mappugau dosa, nasaba mitautta mi di tomatoatta, yakko de'na naitaki dipugauni, nasaba de'to naitai, belum tentu to naissengi, betul tidak? Orang mau mencuri, wedding jaji yakko de' gaga mitai minnaui, apa de' to ditai, ujung-ujungnya ketahuan atau tidak kan belakangan pi. Tapi ketahuan atau tidak oleh manusia, musti ditau oleh Allah dan dicatat di catatan malaikatna Puang Allah Ta'ala. Makkutotu adecengeng dipogau'e. Kebaikan yang kita lakukan, ibadah yang kita lakukan, dilakukan sembunyi-sembunyi, dilakukan terang-terangan, ikhlas karena Allah, semua akan tercatat di catatan malaikat, tercatat sebagai seddi adecengeng. Naiyanaro adecengetta, elo' mancaji modalatta matu yakko mate tauwe. Karena kalaulah kita sudah meninggal dunia, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro matu disso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de'na naitai Puang Allah Ta'ala sejauh mana seseorang itu punya kekayaan yang banyak. Tidak Allah lihat sejauh mana cantik atau jeleknya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat engkau dari segi rupamu, dari segi cantik jeleknya, dari segi pangkat jabatannya, dari segi kaya miskinnya, tapi yang Allah lihat qulubikum wa a'malikum, atitta sibawa amma-ammalata. Makanya hati ini, Pak, Ibu, yang mesti harus kita perbaiki. Padecengi atitta. Orang yang beruntung itu qad aflaha man zakkaha. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sungguh beruntunglah bagi mereka yang mensucikan jiwanya. Engkae senning napicakkaki atinna. Kenapa hati yang mesti harus diperbaiki? Nasaba ketika kita kembali kepada Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun, pada hari itu la yanfa'u malun wala banun, tiada lagi gunanya malun, harta kita, wala banun, dan juga anak-anak kita, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang kembali kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Warampara, Pak, Ibu, yang selama ini mulai dari pagi kita cari, sampai sore, sampai malam kita cari duit. Kalau kita meninggal dunia, tiada satu sen uang yang kita bawa mati. Betul tidak? De'gaga, Pak. Sisogi-sogina to sogie, anu de'gaga doi elo natiwi mate. Nasaba magi di alam kubur, di yaumil akhir nanti, de'na naberlaku doie. Elo'pi diagaro doie matu yakko mate tauwe. Ustaz, iyaro gare matu disso ri munri kan engka diaseng pengadilanna Puang Allah Ta'ala. Memang cocok ada pengadilan Allah, Pak, di hari kemudian. Maka eloka matiwi doi, eloka sogo'i matu pengadilangngi. Aga eloki sogo'? Iga eloki sogo' matu disso ri munrinna Puang Allah Ta'ala? Pengadilan Allah itu pengadilan yang adil seadil-adilnya. Iya. Tidak memandang siapa dia, punya pangkat dan jabatan, punya harta yang banyak, de' napandangi. Pokokna pada maneng te matu disso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, dikumpulkan di Padang Mahsyar untuk diadili dalam pengadilan yang adil seadil-adilnya. Doi tidak lagi jadi tolak ukur. Seandaina, Pak, iyaro pengadilanna Puang Allah Ta'ala wedding digappo doi, kira-kira to sogie mabbetta-bettaengi mappaseddi doi, na yakko maegana doi'na, de'gaga nataroangngi ahli warisna, natiwi manengngi mate. Dapasilemma ka iya silollong doie. Ala deceng ro de' to dipasilemmai te silollong doi. Coba dipasilemmai tauwe silollong doi, kira-kira esso dikuburkangngi ro tu mate e silollong doi'na, cinampu ko wenniki engka, engka kae. Nalai tu mate, tu mate nala. Nalai doi'na, monro tu mate. Betul tidak? Sessa di te majjagai kuburu. Tapi tidak, de'gaga doi. Sebagaimana ketika berpindah alam dari alam rahim menuju alam dunia, kita lahir ini, Pak, dengan tangan kosong. De'gaga tu tau lahir di lino, iyena mattiwi memeng doi, mattiwi ulaweng, mattiwi asugikeng, betul tidak? Lahir dengan tangan kosong, kembali kepada Allah pun dengan tangan de'gaga. Mau bawa apa? Kain kafan, kaci bawang ditiwi mate. Ya pungaro kaci kipake, Pak. Ibu, oh, Ibu. Ibu? Ya pungaro kaci kipake, na belum tentu to doitta dipake melli. Betul tidak? Sitengnga mate te massappa doi, esso-esso te massappa doi, pammula ele lettu wenni, na tania to doie dipake melli kaci. Tania doi peribadie, Ibu, di? Pabbiasana tu yakko engka to mate, ya biasa lai tanggungiki kacinna. Sussurennaka, amurenaka, sappu sisennaka, sahaba'naka, biasa yaro tanggungi kacie. Jadi usahata doitta mukaci, de' to diangellianangi kaci. Tapi ya, yakko elo toi sedding tiwi-tiwi'i doitta mate, minimal kaci bawang elli memenni kaci kukoro. Supaya nakko matei, de'na nalliangi tauwe kaci, usahata tommi, titti pusetta toha dipake melli kaci. Jaji yakko eloki mattiwi titti pusetta, mau menni kaci mi, elli memenni kaci baja. Bagaimana, Ibu, setuju? Mateki matu magatti. Weh. Iyaro idi terkadang dipersiapkan sesuatu hal yang belum pasti, tapi diallupai passadia pasti-pastie. Aga ro de'na pasti, Pak? 3 puleng sebelumngi mappabbotting, nappai tauwe duta resmi. Pura duta resmi, baju persatuanna diurusu. Betul tidak? Warna aga bajue? Warna anu kapaccoco di? Warna ijo kapaccoco. Aja na warna biru na, aja na warna krem na. Iyaro ni pasilalongang. Padahal belum tentu dipake. Betul tidak? Mannessaka dipake di acara pernikahangnge? Belum tentu. De' dissengi diasengnge halangang. Iga missengi de'pa narapi pestana keluargae, tepu baju pestae, tapi mateki. Aja na dimate, Pak. Malasaki. Pas pesta pernikahan keluargata, anureta malasa kencangi, de' diulle moto, de' najadi dipake baju pestae. Betul tidak? Tapi yakko kaci kipassadia di bolai, insya Allah dipake tu. Yakko mateki, jadi pasigattunni koro, pasiap-siap memanni koro di lamari. Aja nasengngi baju pesta mi kigattung, Bu. Engka moto tu ibu-ibu baju pesta moto mi nakoleksi. Nasaba de tu nelo ketinggalan kare pokona saleng engka pesta, bah, baju baru pa najaji. Kadang bapakna, elo si kadolo majai baju dia, apa elo si mappabbotting aro sappu sisengnge, elo si mappabbotting aro anuretae. Makkada nangka mo bajunnu, makkada we massirikka, apa purani upake mallaloe. Jadi penno lamarie baju pesta, makana itu ko diparessa-paressa itu biasa lamarie, biasa ta lima langka bajunna makkunraie. Orane kasi capa-capa nami diawa. Aga jadi? Jadi ibu pasigattunni. Sadia memanni, pasigattunni koro. Baju pesta, baju arisan, baju makkantoro, daster, pasigattu toni koro kaci. Supaya ko mateki langsung dirui ro kacie. Yakko mateki tidak ada harta apa yang dibawa mati, de gaga warampara ditiwi mate. Harta yang dibawa meninggal dunia adalah harta yang kita sedekahkan ketika Allah berikan rezeki kepada kita. Makanya tu harta yang berkah sebenarnya adalah harta yang menjadikan kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta yang menjadikan kita lebih dekat dengan Allah. Tegayaro masogi i tauwe, lalu kemudian hatinya dan dirinya selalu mudah untuk bersedekah. Massumange massidekka, de naelo ketinggalan yakko engka pembangunan masigi, dia bantu pembangunan itu masjid. De naelo ketinggalan, kalau ada pembangunan pondok pesantren, de naelo ketinggalan, musti massumbang toi. Engka tau elo dibantu, de naelo ketinggalan, musti dia sumbang juga. Itu orang yang berkah hartanya. Yakko engka waramparanna, dia selalu niat dalam hatinya untuk melaksanakan haji dan umroh memenuhi panggilan Allah. Ibu, oh Ibu, ada niat umroh? Ada niat haji? Mau haji? Mau umroh? Banyak doa sama Allah. Aga dipau ilalenna doae, "Allahumma rzuqna bi ziyaratil haramain bi rahmatika ya arhamar rahimin." Perbanyak baca itu. "Allahumma rzuqna bi ziyaratil haramain bi rahmatika ya arhamar rahimin." Mau haji? Purani mendaftar? Purani lagi mendaftar, namaitta nako berangkat. Apalagi dielo naki de kilo mendaftar, pacce lurang. Mau umroh? Mau? Purani mendaftar? Yakko umroh, insya Allah magattimu berangkat. Cepat ji tu berangkat kalau umroh. Ako pusing itega kilo mendaftar, hubungi bawanna. Promosi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi memang, Pak, terkadang engka to sogi banyak hartanya, tapi lino mi nanawa-nawa, betul tidak? Iya miro nanawa-nawa, engka na tona mannawa-nawa bagaimana ganti mobil menjadi mobil yang lebih baru. Purani melli oto mannawa-nawasi, pekkugi carana naulle natambai bolana. Purani natambai bolana mannawa-nawasi, pekkugi carana naulle natambai bainena. Jadi senging lino mi dinawa-nawa, pikirkan akhirat. Bagaimana kalau Allah berikan kita rezeki, rezeki itu bisa kita pakai untuk lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na iya maneng to sogie, Pak, dimudahkan baginya dapat hidayah dan dengan hartanya menjadikan hartanya itu untuk ibadah kepada Allah. Itani, Pak. De'na iya maneng itu to sogie melaksanakan haji. Biasa lalo kasi engka tau sederhanami kehidupanna. Jama-jamanna biasa-biasa ji, tapi alhamdulillah, mereka sudah pernah menginjakkan kakinya ke kedua tanah haram melaksanakan ibadah haji. Atau waja'na ibadah haji, minimal mereka pernah melaksanakan umroh. Tapi biasa metongka to sogi, lino mi bawa sibuk naurusu, tidak mau luangkan waktu dan korbankan hartanya untuk menginjakkan kakinya ke kedua tanah haram. Kenapa? Karena hatinya sudah terlalu besar dunia di dalamnya, sehingga apa? Tertutup dengan dunia dan tidak mau mengorbankan hartanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warampara, Pak, yakko mateki selesai perkara. Tabungan kita yang banyak akan kita tinggalkan, ditinggalkan kepada anak dan ahli warista. Makanya jangan jadikan harta ini menjadi penghalang bagi kita untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko mate tauwe tania warampara naita Puang Allah Ta'ala, qulubikum wa a'malikum, hatita sibawa amma-ammalata. Amalan-amalan kita ini yang akan menjadi penilaian di hadapan Allah. Diasengnge amma-ammala, Pak, Ibu, kebaikan, pahala, maega laleng napassadiakki Puang Allah Ta'ala. Banyak ji jalan. Na iyaro laleng adecengengnge, anu sebenarna yakko engka dinawa-nawa jalan pahala, kalau mau kaya dengan pahala, sebenarnya itu bukan perkara yang susah. De'na masusa. Yakko engka manengngi dinawa-nawa untuk dijamaro adecengengnge menjadikan kita kaya pahala, sebenarnya, Pak, itu tidak susah. Na de'to naparellu modala maega. Maega mua laleng adecengeng. Diasengnge itu pahala tania makkada sidekka, Pak. Diasengnge itu pahala tania makkada ibadah kurban, Pak. Diasengnge itu pahala tania makkada haji dan umroh, Pak. Maega mua laleng adecengeng, laleng pahala napassadiakki idi Puang Allah Ta'ala di linoe. Seperti kita hadir malam ini, engkaki hadere iye wennie di tempat ini, orang yang duduk mendengarkan kebaikan, maka Allah akan berikan pahala baginya melebihi daripada pahala salat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Cado-cado kiro, marangkalinga ceramah, madduntu ni te pahala. Makanya yakko engka acara-acara keagamaan, hadiri itu. Supaya apa? Orang yang selalu hadir mendengarkan kebaikan, sedikit banyaknya mereka akan sedikit demi sedikit mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting engkai tasadari aleta. Asaba mutu malaikae no pangajariwi, yakko tania idi sadar, de' moto naullei. Betul tidak? De' naulle, Pak. Kayaknya tadi protokol ini sebenarnya memberikan tugas yang begitu banyak sama saya, Pak. Aga pa denri wangkalinga. Hubungan sama orang menjadi cinampe ceramah, ya, taputara. Apa yakku ita denre request-na protokol e, pammula hubungan kepada Allah, hubungan kepada manusia, aga mi denre ro? Ah, wah, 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 wah. Engka ladde request. Maga dibahas manengngi? Kenca-kenca sedding. Sebenarnya riwennie karessa, sebenarnya mau istirahat juga. Setelah melakukan safari dakwah di beberapa daerah, sebenarnya malam ini saya mau istirahat. Tapi andriku, Andi Ningrat, yang saya saudara sama saya melebihi ni susureng, alena kali tu si modal posen. Jadi ko alena kasi, de'gaga to kata tidak untuk saya. Apa yakko iya tommo bi, de'gaga to kata tidak. Tapi madeceng to kasi tana. Apa yakko loi dia, de'to kata tidak. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, jamaah sekalian, hidup di dunia ini mega mua laleng pahala. Cado-cado itu, duduk ikhlas mendengarkan kebaikan, pahala Allah siapkan untuk kita. Senyum sama orang, ringan, tapi dapat pahala. Senyum itu sedekah. Cuma ka biasa tongka tau matane ladde. Hei, matane ladde meto senyum. Tapi insya Allah, Pak, 2024 itu senyum maneng tauwe. Maega itu tau senyum 2024. Bahkan mu de' naulle senyum, napassa tu alena senyum. Bahkan mu ikki tu ria di pong ajue senyum to. Dipaku senyum ni. Tapi biasa lebba yakko menre mattamuju ni. De na naulle dita senyumnya. Senyum itu sedekah. Apa sih susahnya senyum sama orang? Nah, de to diwajai, betul tidak? Pak, orang itu tidak selamanya butuh uang dari kita. Orang itu enak perasaannya sama kita, belum tentu harus dikasih uang, tapi selalu memberikan senyuman kepada orang, itu membuat hatinya orang senang. Jadi seorang pemimpin, mancajiwi tosogi-tosogie, Pak, tania to tu doi'ta tulu nataja tauwe, senyumta, kebaikanta sama orang, insya Allah itu yang membuat mereka senang. Mancajiki seorang pemimpin, senyum-senyum lalo mi di wargae, insya Allah masenna-sennang nyawana di idi. Betul tidak? Yakko lallo di mattongko mi kaca, iya pasi naelo pemilihanna pasi dipano kacae. Maiki, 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 mai manengi, mai manengi, mai manengi, mai manengi. Maiki amure, maiki amure, maiki amure. Magi tu mai amure, amure aga? Kada amure pole tega? Makkada de kissengi ka? Makkada magi? Makkada itu neneku na neneta pada-pada lato-lato. Jemaah yang dimuliakan Allah, tebarkan senyuman. Senyuman ini tidak dimodali, tidak butuh duit, betul tidak? Tapi pahala Allah berikan kepada orang-orang yang murah senyum. Makanya selalu nebarkan senyuman. Eganna ro pahala nawarengngi te Puang Allah Ta'ala, siruntuki senyum sama orang, pahala. Duduk mendengarkan kebaikan, pahala. Eganna mua, na de gaga to dimodalaki. Apalagi zikir. Siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, maka Allah berikan pahala yang besar baginya. Ringan diucapkan, tapi pahalanya berat timbangannya nanti di sori munrinna Puang Allah Ta'ala. Agapi, siapa yang salat sunnat dua rakaat sebelum subuh, maka pahalanya lebih besar timbangannya, lebih berat timbangannya daripada dunia beserta isinya. Maringeng, Ibu, di? Maringeng, di? Malomo? Malomo ko dipaui, ko dijamai. Apa idi ko massempajang itu tu loka tu maperri-perri. Aja na dolo duae ro, pa engka mua sunnah mi. Yanaro aji e duae na. Sunnahna pahalanya besar. Apalagi engka ko tu mai duri di lalenge taita, tapaleccei, dapat pahala. Jadi maega laleng pahala nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Apalagi banyak. Mega senna sebenarna, yakko diamalkan maneng ye, masugi pahala ni tauwe. Sudah kaya kita, apalagi amalan yang besar pahalanya. Barang siapa yang membaca satu huruf Al-Quran, maka Allah berikan 10 kebaikan. Alif Lam Mim itu bukan satu huruf, tapi sudah tiga huruf, berarti 30 kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah. Magani nakko kibaca dua lembar, magani nakko kibaca lima lembar, magani nakko kibacai sijus, magani nakko kibacai dua jus. Tapi malomo di? Malomo? Ah, malomo. Jadi kokoro ko dinawa-nawa, ko dinawa-nawa sebenarnya malomo. Tapi cuma liwe egani sibuk. Sibuk-sibuk yang terkadang tidak ada faedahnya, tidak ada manfaatnya. Lisu di bolana, HP mi naurusu. Apa iyaro te kukoro wita, Pak? Pammulangana lettu tomatoae sitengngang, senging HP mi tommani naurusu. Tapi de toka makko mai di? Ba. Saya itu karena pernah ceramah di Islamic Center waktu Ramadan, wita akhir-akhir Ramadan ini, wita maccahaya made rupanna toe diawa. Banyak orang yang bercahaya mukanya, makkadaka, boi, naturuni kapang Lailatul Qadar iye. Isenna uperhatikan, uperhatikan, bo ternyata cahayana HP na tappantu lao ri rupanna. Mui marangkalinga ceramah HP to napasilalongang mage de toki mai. Hah? Coba. Jadi bakurang ni. Annontongan mani diurusu, sinetron mani diurusu, dan lain sebagainya. Tidak dilarang kita menonton, tidak ji. Yang penting nonton-nonton, tapi luangkan waktu untuk baca Al-Quran. Mau nonton de' tona maga, Pak. Saya juga suka nonton, kare. Upoji moto menonton iya, di HP saya juga suka nonton. Tapi aja nana iya miro diapponang, dijagai esso wenni di olona televisie, lalu kemudian tidak ada lagi bacaan Al-Qur'annya. Nonton silakan, main HP silakan, cuma biasa ko menontongi tauwe, idi biasa maccoe to malippuno. Apalagi biasa ibu-ibu yang kali ko menonton. Lalu purani diatur pellengnge, alena dia madenna. Do, paruyango. De' naitai terungan kamu di munrinna. Magana de' kale naitai. Jassi paparuyango. Magana di pusing. Yakko mangajiki coba aga pusitta. Jadi yakko nonton, nonton bawanni, aja bawang na kicoe pusing, betul tidak? Ala bawanni gurunna. Kayaknya itu, Pak, saya suka nonton film itu yang ada nilai pelajaran yang bisa kita petik. Sijaja'-jaja'na pellengnge, biasa kamu toa guru biasa bisa kita petik. Baru-baru kan saya itu film ngandalanku itu, Pak, itu film ngandalannya orang Bugis. Yang baru-baru saya takziah di sana itu Ambo Nai sibawa Kandining Rero. Ya, ro pelleng terakhir Ambo Nai, Pak, bisa saya ambil pelajaran bahwa pentingnya kita saling memaafkan. Nasaba iyaro ongka seddi pemainna koro matedde kalewi to kareng, Bu, matedde koro di pellengnge. Pokokna elo maneng nasuro tarungku seddi kampong. De'na elo daddampengeng. Akhirna magi, seddi kampong silonna selama ini lari maneng, disalai. Monro calelena. Ko monro cale-aleni, Pak, elo ni temaga. Na idi iye parelluki di padatta rupa tau, betul tidak? Makanya, Pak, Ibu, ketika ada orang yang jahat sama kita, coba bukakan pintu maaf. Addampengengi, nasaba de' totu nahina orang yang memaafkan kesalahan orang lain, tapi justru mereka akan menjadi orang yang lebih bermanfaat, menjadi orang yang lebih mulia di sesena kareng Allah Ta'ala. Coba ni, Pak, siheba-hebana idi, sisogi-sogina idi, mu imaga sogitta, iyakko caleleta mani koro, de'na dijadi sogi. De'na dijadi sogi, apa de'na gaga masing-masing. Betul tidak? Sijago-jagona idi, de' dijago nakko de' gaga tau koro, apa de' gaga dibeta. Caleleta toni, makanya ini manusia butuh dengan orang lain. Masuk request yang kedua, Pak. Ini yang kedua, ya. Pentingnya menjalin hubungan kepada orang. Eloki madeceng di padatta rupa tau, jadilah orang yang pemaaf. Aja dipada ri pellengnge, Bu, maja atiwi. Lalu kemudian ditinggalkan, disalai, disalainna, pas disalai, napatoni nasesse alena kasi. Wi, aja namusuroi lao, suroni mai rewe. Nah, terkadang memang, Pak, ini yang kita rasakan. Baru kita merasa kehilangan dan merasa sendiri di saat orang-orang yang dekat dengan kita semua pergi meninggalkan kita. Betul tidak? Makana iyatu, yakko engka sibawatta, ada sahabatta, ada orang dekatta, keluargata yang selama ini makessiki, selalu baik dengan mereka, jangan hanya karena satu kesalahan, lalu kemudian diallupai maneng adecengenna. Ini yang terkadang jadi penyakit, Pak. Apalagi, ya, biasa tongka tau, nalupai metu decenna tauwe. Aga patakkalupa te dengan adecengeng, biasa te dipakkalupa decengeng gara-gara doi. Diallupai sajingnge gara-gara doi. Elo ite pemilihan kepala desa, diallupai sajingnge gara-gara doi. Elo itawe pemilihan anggota dewan, diallupai adecengenna sajingnge gara-gara doi. Ammata doi. Tapi ko dibonto manai, deka padi? Hah? Pada mui. Pokokna semua butuh. Memang, Pak, semua butuh duit, tapi tidak mestinya semua harus dinilai dengan uang. Adecengenna tauwe di idi itu tidak bisa dinilai dengan uang. Makanya selalu perbaiki hubunganta sama orang, apalagi mabbali bola. Aja na idi tomi sitampe bola, idi tomi tuli mattikkeng, idi tomi sitampe bola, idi tomi tuli elo sisala-sala. Kenapa? Orang yang memutuskan tali silaturahminya, amalan kebaikannya tidak akan diangkat oleh Allah melebihi daripada batasan kepalanya. Makana aja memekki tuli sisala-sala. Yakko pale tuli sisala-sala mopi, berarti de' nakkai malaeka'e pahalata mangolo di Puang Allah Ta'ala. Makanya yakko engka mopa koi sibombe-bombe, ya cinampe' nakko rewe' siraka-raka'ni siaddampengeng. Betul tidak? Setuju? Setuju? Yang penting tania idi, Pak, sisala silong bainena tauwe. Nacinampe' rewe'ki nakikaddao toi, addampengenga di, addampengenga. Tania selesai masalah itu, tambangi masalah, apa kira-kira lakkainna kibali toci nasisala. Siaddampengengi tauwe, perbaiki hubunganta, hablum minan nas. Hubungan kita sama manusia ini yang perlu kita perbaiki. Nah, kembali ketika kita meninggal dunia, Pak, bukan lagi jadi tolak ukur kekayaan kita, harta kita, tania nero mancaji tolak ukur, tania cantik jeleknya orang yang jadi tolak ukur. Tania to makkada, "Oh, iyaro macantik-cantik, patamai di suruga," de to. Ibu, oh ibu, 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 seandaina macantik emmi mattama di suruga, kira-kira idi mattamamui atau de? Mattamamui kira-kira? Mattamamui? Tama, Pak Ustaz. Ya, apa iga to elo pujiki alena ko tania to alena? Iga to elo pujiki pejena nakko tania to alena pujiki. Betul tidak? Makanya tadi tania toro mancaji tolak ukur. Amalan kita ini yang jadi tolak ukur di hadapan Allah. Makanya perbanyak amalan-amalan. Anu maega mua laleng pahala sebenarna napassadiangi te Puang Allah Ta'ala. Bahkan ibu, napujian lo pasar. Ibu-ibu di sini kan ibu-ibu suka ke pasar, betul tidak? Nah, dalam sebuah riwayat, hadis riwayat Tirmizi itu dijelaskan, barang siapa yang masuk ke pasar, nigi-nigi tau mattama di pasae, lalu kemudian dia membaca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir," maka Allah akan berikan sejuta kebaikan baginya, Allah akan ampunkan sejuta keburukan, dan Allah akan angkat sejuta derajat baginya. Luar biasa, naro. Makana yakko mattama te di pasae, massikkiriki yolo, berzikir dulu sebelum kita masuk ke pasar. Pahala Allah siapkan kepada kita. Jadi, idi tomani sebenarna, Pak, yang mau menjadikan diri kita miskin. Seandaina ya maneng aro jama-jamang lino, na diabbettaini, Pak. Betul tidak? Diabbettaini. Seandaina ditai pahalana itu tau tuli bangnge di masigie, na mabbettai tu elo bang. Kira-kira de gaga tawana tu matoae, ala decek de to ditai. Apa de ditai, sengngi tomatoa mani bang. Di, elo dibettu nyawana. Kokke masigie. Elo to dibettu nyawana. Idi bang. Atau idi bang. Idi to kamai. Takkala idi to imang. Idi to mamu. Sengenni masigie. Alleng asenni. Ustaz, elo mutoa ro mabbereangi di marongoi. Tapi de gaga. Di, makurang marongo. Magi na makurang marongo sebenarnya, Pak? Kenapa kurang itu anak muda yang masuk masjid? Sebenarnya karena kurang motivasi. Kurang motivasi. Coba anak-anak muda mulai dari kecil itu biasakan. Anak-anakta coba, yakko bangi arengi hadiah. Arengi hadiah, "Nak, bakko cina, Nak." Yakko bakko cina mpe, insyaallah cina. Pokokna warekko doi. De namarigaga, Pak. Anak-anak itu kasih motivasi. Anak muda kasih motivasi. Ya, dengan sekali-sekali kita adakan kegiatan keagamaan, lomba keagamaan di kampung, areng hadiah maloppoe. Cuma iya widi wita yakko agama madoddong hadiana. Betul tidak? Ko domeng? Iya, cau kare ya. Ya, ko domeng, bo motoro. Ko domeng pulo juta. Sisenna angajingeng, Bu. Madoddong hadiana. Metteng ure-ure ellonna nanae bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak-anak ro. Anak-anak mette maneng kasi ure-ure ellonna, marressa saddanna, juara seddi aga hadiana. Bobbokna lifa, ya hungaro lifa ede, tadduki koro diolo. Mo rasi dokumen negara. Atau mattadduki koro diolo papura to madduntu hadiah, bobbo, aga tadduki koro diolo, sementona sa. Oh, pabbukuna, Bu, matuna kali to dita kasi. Tapi, betul tidak? Nah, sementona sa, Pak. Tadduki koro diolo. Mu paddokona, contoh panitia. Tekkugi anak-anak e, elo masumange bang. Betul tidak? Naita tonni ananae, oh, turnamen domino. Hadiah 20 juta. Boh, mabbetta-betta kada nanae, wah. Samanna dengkangi magguru maddomeng daripada magguru mangaji. Apa ko domeng wita maloppo hadiana, yakko angajingeng madoddong hadiana, maka aja nakiherang. Yakko semakin hari generasi kita semakin jauh dari agama. Kenapa? Nasaba kita sekarang yang kurang perhatian dengan agama. Tapi coba itu anak-anak muda, Pak, anak-anak mulai dari kecil biasakan. Karena memang ada pepatah yang mengatakan, ala bisa karena biasa. Dibaiccunna mitu, tomatoanna biasakan. Biasakan anak-anak kita sejak kecil belajar agama. Biasakan anak-anak kita sejak kecil sholat. Subuh-subuh poto memang ni anakta. Cuma kan orang tua sekarang, Pak, biasa yakko napoto anakna subuh-subuh, masse nyawana. Elo mupi kasi matinro, Ustaz. Masse nyawai ko dipaotoi, na radde-radde naro kasi tinro, na aja na namasse nyawata. De totu namate anakta gara-gara kipotona massempajang subuh. Betul tidak? Bukti paccarinnana anak-anak lao di tomatoanna, tomatoa lao di anakna ketika anak itu perhatikan agamanya anaknya, Pak. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi di dunia ini banyak sekali sebenarnya jalan pahala. Maega mua laleng pahala napassadiaki Puang Allah Ta'ala, cuma terkadang kita yang terlalu malas. Lebbi dipilei ro laleng majae dibandingkan jalan pahala yang Allah siapkan. Padahal yakko engkai dinawa-nawa, lalengnge mappugau dosa sebenarna itu, Pak, maega modala'na. Maega modala'na dan besar resikonya. Betul tidak, Bu? Maloppo resikona tu. Contoh, pagosip. Ega pagosip ko mai? Pacarita. Sambarang nacarita kiri kanan, mega. Itu pagosip kan dosa. Bangkuru tauwe, magi na bangkuru, cappu pahalae. Nala tu dicaritae. Pura cappu pahalana diala tu dicaritae, yakko cappuna decengenna, dosana tu naga tanggung, makatan rugi diasenna rugie, betul tidak? Resikonya juga besar. Apa yakko tuli maccarita tauwe, aja'kenna tauwe, dicarita te kiri kanan, apalagi sudah sampai fitnah, maka bisa saja berujung di jeruji besi alias ditarungku. Betul tidak? Pelanggaran, Pak, dilapor pencemaran. Tarungku sih, maloppo resikona. Dosa ro. Tapi biasa tau tuli najama mupa, tapi degaga nakapake di me pagosip di mate mana ni kapang. Oh, kau batuong? Nah, batuong. Pencemaran nama baik, macarita kiri kanan, membuat perasaan orang tidak enak, memfitnah orang, dilapor pencemaran nama baik, ujung-ujungnya di penjara, ujung-ujungnya keluarkan doikna, gara-gara aga? Gara-gara timunna tommi tuli maccarita kiri kanan, jadi maloppo resikonya, dosa besar resikonya. Agapi maloppo modala'na, Pak. Nalarang memang Puang Allah Ta'ala, tapi tulu dijamai. Umpama, contoh kecil. Tau napujie boto. Judi. Judi itu butuh. Judi itu butuh modal. Parellu modala. Tapi resikonya besar dan besar juga anggarannya. Makkeda ustaz, hebat ko boto'i tauwe. Apa masugi tauwe. Makkeda maneng ka makkeda, iya ustaz, biasa diangkalinga judi menjanjikan. Ko pabeta mui. Kira-kira ciceng pabeta, bekka 20 dibeta. Makatan rugi tauwe, Pak. Nalarang memang Puang Allah Ta'ala, dijamai, keluar duit, messu modalae, cappu barang-barangnge, manipi dompe'e, cappu gajie, dipasanra galungnge kiri kanan. Kenapa? Disebabkan karena, makana nalarang Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna tu nalarangnge Puang Allah Ta'ala pasti akan berakibat buruk untuk dirita. Maka semua yang Allah larang tinggalkan. Kutoro denre, nateangi te Puang Allah Ta'ala tuli sisala-sala padatta rupa tau, apa itu to sisala-sala anu maja iya tu, de'gaga decenna. Saya tanya ibu, ibu, oh ibu, aga decenna tuli sisala-salae? Kessinna, pauang asseddi, kessinna sibombe'e, aga? Aga kessinna ro sibombe'e? Engka? Engka to de'gaga? Maga kijama mupi? Anu disseng-isseng makkeda de'gaga kessinna sibombe'e tuli dijama mupa. Jadi de'ga yoto e ditaro. Betul tidak? Mappikkiriki. Justru sibombe-bombe'e de'gaga decenna, tapi ko ja'na. Ko ja'na? Maega. Bayangka, Pak, yakko sibombe memangngi tauwe. Maega bombetta, maega ki bali sisala. Bosi-bosi nakalelleng. Acappureng bensi tauwe diolo bolana musue. Magani kira-kira, Pak? Paninna i tette korong. Oh, iya anu, sijakko. Lobo, makessing nakko napasijakko itu, Pak. Nakko naboroniki, kira-kira mammotoro tellao, mobil jenazah rewe. Apa nabonyo i tauwe, iyaro ko sisalaki, betul tidak? Tapi coba, yakko makessiki di padatta rupa tau, makessiki di padatta rupa tau. Seddi wettu, bosi-bosi tona kalelleng. Acappureng bensingngi pas di olo bolana tauwe, tapi makessing hubungan silaturahmita, makessingki hubungatta lao di padatta tau, madecekki di padatta rupa tau, insya Allah natulung-tulung moi tu itu. Betul tidak? Ita-ita tangga benni ni, de'gaga pabalu bensingngi e. Makkeda magi tu, makkeda, wea, cappuke bensing ka, bela, natette 12 ni, makkeda bata toko maneng ni tu pabalu bensingngi e. Kitaro bawanni ke di motorotta itu. Motorokku kipake narewe, pessani baja pasiki siurusu. Betul tidak? Nyamenna. Tapi yakko sisala ten maega ja'na. Jadi, de' tu nalarang bawaniki Puang Allah Ta'ala. Semua yang Allah larang pasti itu akan merugikan dirita, dan semua yang Allah perintahkan pasti itu adalah hal yang baik untuk diri kita. Makanya itu nawarengngi ti akkal Puang Allah Ta'ala. Untuk apa? Berpikir. Pergunakan akal ini berpikir, karena manusia dibekali dengan akal untuk berpikir mana harusnya mereka akan lalui. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, amalan. Maega nadenre amal yang mestinya ringan tapi besar pahalanya. Kemudian, agatta pi naita Puang Allah Ta'ala, qulubikum, hatita, atitta. Nasaba yakko mate tauwe, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang kembali kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Ati salamae, ati mapaccingnge, hati yang bersih. Yang mana itu hati yang bersih? Hati yang di dalamnya ada kebesaran dan keagungan Allah. Hati yang di dalamnya ada kebaikan-kebaikan. Hati de'e namaega lasana. Apa terkadang lasa hati panrasa-rasai tauwe, Pak. Yakko lasa secara fisik, itu mudah diobati. Yakko engka perre tauwe magatti mua, dialabbe tadikka ataukah diaga senna ro, pada kere? Diplaster, plaster perban. Diperbangi magatti, magatti mua yakko lasa fisik. Tapi ko lasa ati, iyani terkadang masusa untuk diurai. Kenapa? Orang yang terkadang terlalu banyak penyakit dalam hatinya, semakin dinasehati, semakin mereka tidak mendengarkan nasihat itu. Itu orang yang ada lasa hati, Pak, laleng atinna. Alena pacoco, alena pajago, alena paelo mangatoro, de' naelo marangkalinga sarang. De' to keddi mato pokoro? To kaka padi? De' to kaka di Bulukumba, de' to kaka di itu di Sulawesi kapang. De' mato naelo marangkalinga, matane mato atinna, malasa mato atinna. Orang yang sudah ada penyakit dalam hatinya, orang ini tidak akan pernah tenang, Pak, hidup di dunia. De' naulle masennang atuo-tuongenna di lino. Magi? Nasaba maega lasana. Matemponi, yakko matempoi tekka tuli idi paelo madiase, betul tidak? Yakko engkai lo saini kitauwe, Bu, malipuno tau. Kalabaganna dipabbungaro saingangnge. Yakko engka nalasai laleng atitta, idi paelo coco. Yakko laingnge salamanengngi. Waktu itu biasa tau, Pak, alena paelo coco. Mangatoro, alena pelo coco. Masigi dibangun, de' naelo musyawarah, alena pelo coco. Pokokna salamana koe kukalaki. Allah, inaita nacek masigi, monro mannenna manyonyau kiri kanan. Hai, kenapa tina majjama anak ede, harusna ede koseng, ede kediki monro, harusna ede kediki, harusna ede kediki. Alena de'gaga to sumbanganna, de' to nangka marica jarinna majjama. Tapi pas engka beppa, alena to madiolo manre. To kura siri, to malasa ati. Jamaah yang dimuliakan Allah, bersihkan hati, cakkaki atitta. Buang segala penyakit-penyakit dalam hati kita. Kesombongan, abbeang yaro. Aga pasabake tena matempo? Matempo gara-gara warang parang. Terkadang, Pak, ada orang sombong dengan kekayaannya. Sehingga apa? Meremehkan orang lain disebabkan karena kekayaan yang mereka miliki. Aga toro yanu, da de' naulle naurusu apa de'gaga doi'na. Aga toro yanu, aga to ullena, na de'gaga doi'na, ita ko iya masogika. Ingat, Pak, asugikeng yakko naelo'i nala Puang Allah Ta'ala, tiada yang susah bagi Allah. Betul tidak? Cedde' napake Puang Allah Ta'ala. Pengusaha besar, Pak, kalau Allah mau miskinkan gampang. De'gaga masussa di Puang Allah Ta'ala. Cedde-cedde kapang engka usahana yang besar proyeknya, tiba-tiba bangkrut, rugi, kerugiannya luar biasa, jatuh bangkrut dia, Pak. Apa mega mo itu pengusaha yang sudah berada di atas, pengusaha yang besar, tiba-tiba jatuh bangkrut karena Allah sudah ingin ambil apa yang Allah titipkan. Betul tidak? Elo'i napasogi to kamase-masee, na de'gaga to masussa di Puang Allah Ta'ala. Allah Maha Kaya, Allah yang atur rezekita. Sombong karena harta, sombong karena jabatan, mentang-mentang engkana jabatanna, liwe'ni tempona. Mancajini kepala desa, matemponi. Mancajini camat, tiani massaile. Mancajini bupati, bu, liwe'ni tempona, mancajini gubernur, liwe' toni naseng alena, mancajini presiden, naseng toni alena kaminang heba, padahal siheba-hebana tu pejabat e, Pak, pasti ada batasnya. Presiden saja, Pak, itu ada batasnya. Di Indonesia mi bawang Pak Jokowi naulle mangatoro. Yakko elo makkebbu undang-undang kare Pak Jokowi di Amerika, nangkalinga mui tu Amerika? Nangkalingai magi, nasaba daerah kekuasaanna Indonesia mi. Semua ada batasnya, aga to elo kiattempongeng gara-gara jabatan mi. Apalagi nakko, ya, jamaah sekalian, tidak usah sombong dengan jabatan. Aga pi patempo tauwe? Paddissengeng, Pak. Mohon maaf, Pak. Sekarang banyak orang yang sombong dengan ilmunya. Nasenni alena macca, bo, napujini mappadongo-dongo. Apalagi yakko naita-ita ro toe kasi, to de'gaga to kasi namatanre sikolana, maodu napadongo-dongo, napakkumpulu datana kiri kanan, engka bantuan, alena malai. Satu. Tadi kake di mai dissengeng lino, paddissengeng agama lagi, Pak. Orang yang tinggi paham agamanya, terkadang semakin tinggi ilmunya, biasa to engka to sengi matempo. Nasenni heba alena, dia sudah bilang dirinya hebat karena sudah banyak belajar agama, lalu kemudian meremehkan orang lain yang tidak sependapat dengannya. Lasa hati toi. Iko neraka, iko neraka, iko de'na cocok, iko de'na cocok, iko de'na cocok, iya'ni cocok. Padahal semua masing-masing punya dasar, tapi tidak mau menerima pendapat orang lain. Salah seddi lasa ati bagi orang yang berilmu yang mestinya harus kita buang. Perbedaan itu biasa, tapi jangan ada perselisihan di antara kita. Betul tidak? Aja' na idi' melo cocok. Jamaah yang dimuliakan Allah, bersihkan hatita. Mako carana dicakkaki hatie? Rasulullah katakan, sesungguhnya hati ini bisa berkarat sebagaimana berkaratnya besi. Mako carana dicakkaki? Iqra'ul Qur'an, banyak-banyak membaca Al-Qur'an, rajin-rajinki mangaji. Mengaji, zikir itu adalah pabburana hatie. Yakko masusa-susa disedding nyawata, assikki-sikkiriki, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sesungguhnya dengan banyak berzikir kepada Allah, tatmainnul qulub, akan menenangkan hatita, masennang hatie yakko tuli massikkiri itello di sesena Puang Allah Ta'ala. Kemudian, aga picakkaki atie? Wa dzikrul maut, banyak-banyak ingat kematian. Rajik-rajikki maringerrang lao di amatengengnge. Apa iyaro, Pak, yakko maringerrang muite lao di amatengengnge, insya Allah kita akan selalu ingat dengan kematian. Yang penting maringerrangi tello di amatengengnge, insya Allah kita akan selalu ingat kepada Allah. Senging maringerraki tu. Banyak contoh, Pak, dan saya pernah rasakan. Wettukku narulo di Bone karetto. Wettukku rewe, andini ngerattiwi ro Fortuner e. Nana bampai ko tu di Batu Garupa tu maega biasa kecelakaan. Sekitar Pertamina, naparapiki 140 kilometer e, pertamana maccarita te di munri, iyaro silokku diolo bangngi. Pas narapi makencang, mum, mekko carita. Aga napodi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bangngi. Mododo ndi nigera itanai, makana maga mo bang, kada yang penting pura naya maccahada, asyhadu an la ilaha illallah. Apa yakko salah tanyo tu naseng mate madengi tauwe. Artina aga, maringerrangi te di Puang Allah Ta'ala, nasaba sengi mannawa-nawa te mate. Padani nakko malasaki. Yakko malasa-lasani tu tena maladde lasae, biasa maegana istighfar e, betul tidak? Astagfirullah, astagfirullah. Weh, para ilo na mate di Puang, astagfirullah, addampengeng laloka kasi'na kuwi, kasi'na Puang, mega mupa dosaku, astagfirullah, astagfirullah, pa maladde ni lasana. Cinampe macengkei. Ais. Ya, diaseng cobe-cobe, tobat cobe-cobe. Ya, tomi baru-barunan mau Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah, zikrul maut, banyak ingat kematian, ini adalah obat hati bagi kita. Makanya jamaah sekalian, parellu tei di iya sadi-sadia maneng, parellu disseng bahwa modalata rewe mangolo di Puang Allah Ta'ala bukan lagi harta, bukan lagi pangkat, bukan lagi jabatan. Bagusnya harta itu pun bisa menjadi modal kalau harta kita sedekahkan di jalan Allah. Bagusnya jabatan kita jadi modal kalau ketika kita punya jabatan, lalu kemudian memberi manfaat yang banyak untuk orang lain. Engka jabatatta, jadilah orang-orang yang bermanfaat sama orang. Jangan salah gunakan jabatan itu, betul tidak? Aja na disalahgunakan jabatangnge, Pak. Ya, Pak, yakko jabatangnge itu, yakko leppe itu pole di jabatangnge, anu maega mabbetta-bettai ngelo malai, betul tidak? Betta-bettai. Karena dia lo, elo toni kapang calon pemilihan kepala desa, mau teman lain di? Ega-ega mo kapang calon. Leppe i, iya, maega lo calon. Tapi yakko ketua Dewan Masjid Indonesia, makurang elo mencalonkan diri. Apa masigi melo diurusu. Imam mate, bu, mai tatona pangka sambenna. Pai mandi? Mudah malampe umur kini. Jadi de tu seddi jama-jamatta idi, insyaallah, de gaga tu turunia elo sambeiki. Bahkan yakko de'ki lagi gaga na de gaga lo maju. Sisoro, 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 idi'na. Makkeda idi'na, makkeda idi'na, makkeda idi'na pangaji, apa idi tosi aji makkeda mafara saddang. Cinapi na messu, na iyaro maparae saddanna, biasa maloppo caritanna, makkeda, "Wa, wa, upau memang iya." Yakko de'ga ke Pak Imam, na iya anu imam, musti kul huwalla minen natena nala. Aja naki carita apa idi disoro na mattupu mappada bembe. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir sekali, untuk kita semua dan untuk keluarga ditinggalkan, kafa bil mauti wa'idhah, jadikan kematian itu menjadi pelajaran. Bersihkan hati ini supaya kita menjadi orang-orang yang beruntung. Qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang-orang yang membersihkan jiwanya. Wa qad khaba man dassaha. Dan sungguh merugilah bagi orang-orang yang mengotorinya. Aja lalo ki rotaki atitta dengan segala penyakit-penyakit hati. Bersihkan hati ini supaya tidak masuk sifat kebinatangan di dalam hati kita. Ibarat kebunta, Pak. Kebun itu ketika tidak pernah dibersihkan, maka binatang-binatang pun akan masuk di dalamnya. Maroppo kokoe, banyak rumputnya kebunta, tidak pernah diperhatikan, maka akan masuk sapi di kebunta, maka akan masuk ular di kebunta, akan masuk binatang-binatang buas di kebunta. Karena apa? Kebun itu tidak pernah dibersihkan dengan baik. Tapi yakko macakkai kokota, kebunta bersih, insya Allah akan bebas dan tidak akan banyak binatang-binatang buas yang masuk ke dalam kebun kita. Begitu juga dengan hati, ketika hati ini tidak pernah dibersihkan, maka akan masuk sifat-sifat kebinatangan di dalam hati kita, sehingga kita bersifat seperti binatang. Dan saat itulah Allah katakan, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Mereka akan dikembalikan oleh Allah pada tempat yang paling hina, bahkan lebih hina daripada binatang. Tapi ketika hati kita bersih, maka Allah sendiri yang akan menyerukan kita, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Keluarga yang ditinggalkan, mari bersabar, insya Allah setiap ujian ada hikmah di dalamnya. Kembalikan segalanya kepada Allah, bahwa Puang Allah Ta'ala matoroi sininna terjadi di topokna lino, senang, susah, sakit, sehat, hidup dan matinya seseorang, semua ada dalam ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.